That's a significant and brave move by Sarah Cleto Rial. It's clear that her commitment to her comrades and her loyalty to the SPLM-IO outweighs the political opportunities that came with the Minister of Health appointment. This decision speaks volumes about her integrity and the values she holds. In a time where political maneuvering often takes center stage, her choice to stand firm with her colleagues in detention is a powerful statement of solidarity. It will be interesting to see how this move influences both her standing within the SPLM-IO and the broader political landscape in South Sudan. Malä, malä mi di jɛn guic kä diaal, la ta tɛl ɛlɔ̱ŋ kä ta dɔ̱ŋ kɛl kä nɛ. Ci nɛ ban kä yɛ kɛ la mi ta diɛn, kä gɔnɛ yɔ di yɛn ti kɛl kä nɛ kä liɛŋ dɛ. Dɛr mɛ a la mi ci nɛ lat pan, appointment mi ca lɛ pan kɛ la lät mi ca lät pan. Rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Ca ciek mi ca lɛ Sarah Cleto Rial ca la lät pan la kuäär in di̱i̱t, kuäär muktab puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t kä South Sudan. Ɛn ta̱a̱ ca la lät kɛ jɛ. Ca ciötdɛ ca lat ɛn ɣöö a ram mi ca lat lät ɛnɔ ram bi muktab puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t kɛ pɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ ca tuɔɔk pan cɛ rɔɔdɛ la̱t. Di nɔmɔ kunɛ luny nhɔk kä yɛt ɛ yɛn tɔ̱ŋä. Ɣöö nɛ ɔ di nɛ di yɛn a ŋa̱c ɛn ɔ Sarah Cleto yɛn a. Ɛn Sarah Cleto a ram kɛl kɛ SPLM-IO mun. Ɛ members thi̱n kɛ ram kɛl kɛ ji IO. Jɛn ca yɛ la lɛ pan ɛ la da kuäär puɔl duel, duel puɔ̱ny, duel puɔl puɔ̱ny in di̱i̱t kɛ duel wal. Muktab duel wal in di̱i̱t kä South Sudan. Nɔmɔ ni ca rɔ lat pan, mun kunɛ la go̱r ɔ di yɛn a liŋ ɣöö. Cɛ lat ɛmɔ cɛ jɛ ɣer, i̱ cɛ lo̱k ɛn ɣöö bä wä thi̱n. Kä lot kä min lo̱k ɛ jɛ, ca i̱ lat ɛn ɣöö jɛn. Ɛ nhɔk ɛ pa̱a̱r dee lɔ̱ŋ, kä nhɔk ɛ nɛɛkɛ tin ca yiɛn, cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö dɛr la lat ni lat, kä te kɔaar kɛ tekɛ duel yiɛn. Nɔmɔ cɛ lat in ca ka̱m jɛ, cɛ jɛ luɔc piny kɛ jɛ, kiɛ cɛ jɛ ɣer kɛ ɣöö dɛr wä lɛ. A, kɛ kɛ ti gɔɔl wun ti tuɔɔk kɛl thi̱n a jɛn mi ci ni mandan lat ɔ. Kiɛ mandan kɛ ɣöö cɛ warɛgak mi cɛ jɛ luɔc piny. Kiɛ cɛ jɛ lo̱k kɛn ɣöö bɛ ɣöö lat ɛn ca ka̱mä. A lat ɛmɔ mi yɛn a bi yɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛnɔ. A lat mi gɔɔl wun kɔn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ, a gua̱a̱th mi go̱o̱r ram mi ni rɔɔdɛ kɛ ko̱ dee ran tɛk duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci ran lat mi ca ka̱mä, ci ran dee mɛ nɛr kɛ yɛ. Ni ni ɣöö kɛ nia̱a̱cdɛ, kɛnɛ ni ɣöö bɛ kɛ pa̱a̱tdɛ, kɛnɛ ni ɣöö bɛ kɛ nɛɛdɛ tin ca yiɛn. Cɛ lat ɛmɔ cɛ jɛ ɣer, kɛ ɣöö cɛ guic ɛn ɣöö ci di̱t ni mɛn bɛ jek. Di̱t ni ciaŋ kɛ kä lɔaac, kiɛ wec mi gɔaa. Pɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɛmɔ cɛ luɔc piny, kä cɛ lo̱k ɛn ɣöö bä thi̱n. Nɔmɔ, jɛ kɔn lat ɛ lɔc ti ti jɛ lo̱ŋ ɣöö jɛn a ram mi ŋɛny ŋɛny ti ɛ cɛl mi kum lɔcdɛ. Kɔn ɛn car cɛ kɔn, ɛ car mi ci raan dee min kɔn, kä tɛt, kä dak ɛn ɣöö dee raan lat mi di̱i̱n, mi ce̱tkɛ ɛn ɣöö mi ca ka̱mä. Rɛy wi̱c mi di̱i̱t, ti ɛ country, di yi luɔc piny, ci ɛ bi nhɔk kä buɔ̱thɛn. Nɔmɔ nyuuthɛ, kɛ ɣöö jɛn, ram mi ci rɔ yac, kä ram mi tɛ̈dɛ lɔc mi gɔaa kɛ pa̱a̱tdɛ. Nɔmɔ jɛn a ci rɔɔdɛ la̱t ɛn ɣöö ciek ëë ca pa̱ny pan, cɛ lat ɛmɔ cɛ jɛ ɣer, cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ wä nhiam kä jɛ. Jɛn lɛr go̱n ëë dee nɛy nɔŋ yɛk kä go̱n ëë dee in a liŋ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ti muan ti gɔɔl ti wä kä ben, ciek kɛ mi ci kɔn kɛl thin liŋ ɔ kä nyimandan. Mɛ dɔ̱diɛn dee ra ki Mathiaŋ. Ci kɔn a liŋ ɛn ɣöö ci kɔr ti thin kä wä diɛɛr pan. Ɛn kɔr ëë ci tuɔɔk kä wä diɛɛr. Ci dee ni IO kɛnɛ dee ni kumɛ ci bi nyieny. Ɛn kɔr ɛn bä nɔŋɛ dee ni kumɛ ku wä dee ni IO ku kan lɛ kap kɔr. Gua̱a̱k ɛ tekɛ kɛn. Ɛn dee ni IO cikɛ cuaŋ bum gua̱a̱thdiɛn kɛ ɣöö ci kɛn, kɛn a nhɔk ɛn ɣöö ba gua̱a̱k in te kɛn thin ba jɛ kan dee ni kumɛ. Cikɛ cuɔ̱ŋ bum kä cikɛ ŋot kɛ mi gaŋ kɛn gua̱a̱thdiɛn kɛn kɛ jiɛn thi̱n. Cikɛ la̱k ni dee ni kumɛ tin cikɛ nɔŋ ko̱r cikɛ la̱k ni kɛ jɔk. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk pan. Go̱n ɛ a dee yɛn kɛ cukdiɛn kɛɛl ɣɔnɔ kɛ pɛrɔn lat kɛ rɔ̱diɛn pan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ duŋ kɛɛl kɛ nɛy. Ti ci kɛn da̱r in bä nɛ bi nɛ kɛ nɔŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Biat te kɛɛl kɛ nɛy kɛ kui̱ la̱a̱t kɛ kɔŋ di bä ben. Mi ci ram mi kɛn rɔ mat kä group ɛmɛ. Nɔŋ dee nɔ dee rɔ mat kä group ɛmɛ kiɛ kɛ buɔ̱n ɛmɛ. Kɛ group du kɛ channel ɛmɛnɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛnɔ, biat tɛm mar.